Elosisiri loka Kagwara Town Council ko Serere District, Bernard Odikor ŋesi apol eyalama noi, kobala ebe egaŋ erioŋet lo Action of Love International iŋwalasik keda kituk, amukian, natitai, apalisin ka ejai ice da, neda kwana epupi aiyapiesi kepoget. Arai jikon ajaut keda ationis keda Odikor, ibore nebeit eŋwalas ojalakin eŋwalas. Ijai ituŋanan loitenit olot aiman, odum epalisi lo ijotoi. Lo ebeit eŋwalas, ojotoi eŋwalas. Emam enuŋ ationis keda ajo. Konye alot jo be ejai ijotoi na ejok, do eŋwalas lo ayaut ibore, ŋes elosi ajo ne erono, mam epedori. Arai erai nuabot, mam ŋabuni acamun. Naarai iboro lu itebeikitai ituŋa lu eŋwalaŋwalauna. Apolokiniton erioŋet loka Action of Love International, Jefferson Kandi ŋesi abala ebe, amina ŋesi epedori aijulakin aomisio na ituŋanan, adumun aijar na iyalama. So idwe lu ipu lu eŋwalaŋwaluna, erai idwe lu edautai iteyo bala mam ebu bidio bore ajok elomunoto ma. So kwape eserioŋet, ijai sa anyun epone lo ikona so nyo itololikina so idwe lu, araba ainakin kwesi iyelam. Tere kwesi iboito ojenete be ejaas da amun. Iboit kwesi ejaas da amun. Do iboit ojenete be eminai isoda. Ice kotoma oŋwalasik ka idarak kec, kesi aumokitos amina na ejaar erioŋet lo, nejaas kesi. Epol ŋa eyalama noi anerioŋet alo, cut ilema amun da. Adisiara ŋo, apol do ŋakurian noi aupasi ŋo da kede ituŋa, narai ajeni do ŋbe ŋo do na odakit ikoku neŋwalit. Apol etasuro noi, sodi ejaut lopiko kaenda ebar, mam ajok ageuneri ilapi ikanyoniton kwana ikarikan. Konye aponi olimokinai eŋ alosit adekis na apolon nome, naloto ŋo ŋina, asodi ŋa aitanyam ŋesi, aanyun be ebar da bere ejulakin. Nu apotu esi isomata ne apotu ŋo eyalamkini ituŋa lolo. Kwapukan di potu yesi ne isomata bo yesi ne, igeusa enyam, korojo so ipalisin. Kwapukan elipito ŋaker nuaŋ akeju da, ibala ŋesi elimokino ŋo be ebuni. Ŋesi eyalamari ŋo adepar akere abala bo, kwe obusete yesi, iyatakini erioŋet lo. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district alo ko Serere.